Ya'ahowu mbi'ö. Ya'ahowu baya. He mbi'ö, hewisa manö kefe nifizau me haga bongi no? E baya, bologö dödö khögu wa baya, lö kefegu, ya'odo andre ba wökhö so. Tenga hadia, moguna khögu wö mbi'ö. Mowöli gecu fomakase ina ndraono khögu yomo. Lau ba baya, usahakö. Tolong usahakö ma'ifu ba mbi'ö. Moguna sa'ae khögu wö mbi'ö. Hana sa'ae fanugi-nugi ba zaman Belanda sa'ae ya'odo andre baya. Ya'ia mbi'ö, öŵa'ö me haga bongi ba ha samigu öfake, ba da'a sa'ae ba no tölu fakhe wa'ara, tegi oya manö kece-kecemö andre ba. Lau wö baya, ubu'a gömögu da'ö khömö sa'ae, bi'aombo dödömö, bi'ofönufönu. Akha kalua ua dana BLT khögu, ba ha sambalö ubu'a gömögu khö baya. Abu'a gömö wö baya he, ba lö abu'a li. Alai dania na iröido ina ndraono khögu da'a ba mbi'ö na lahadia gecu faomakasenia. Tolong usahakö ma'ifu mbi'ö dania möido mowöli ba fasa ba lahadia kefe. Hadia ya'ugö da'a ba le, me haga bongi utolo'ö ba ötölödo ya'i da'a. Hewisa da'ö wa baya, hezo wa'alualui gefe khömö ba zi mane da'a. Na ya'odo göi ba wökhö, ba ya'odo göi ba naha halöŵögu ba no lahetado, ba ero ma'ökhö ba möiga mogai gitö ba lö hasila. U'ide'ide mböli ba ya ha etu böli nasio faoma Ajinomoto. Mengerti ya'odo wö niŵa'ömö, bi'ö, mengerti si'ai. Ba hewisa göi me ufake ba le, tolong usahakö ma'ifu. Aeleu lau tema limö ndrege da'ö sa'ae baya. Hewisa wolaugu, no ambö wa'abölögu sa'ae. Ena'ena'ö na so gefegu mena'ö, ba no ubu'a gömögu andrö khö baya. Megi ya'aga andre göi makhaikhai gitö, ba lö göi baku-baku tou gitö da'a khöma. Hewisa da'ö wa baya, bisa efanugi-nugi ba zaman Belanda sa'ae ita andre wa baya. Ono mbini'ögu ya'odo andre baya, asambalö dania ubu'a gömögu andrö. Ba na lö özu wa baya, fögi ya'ahania zowöli mbotogu, amaŵado manö ba wabu'a wo'ömögu khömö baya. Si mane daŵi mbi'ö, te oya manö ceritamö ufaigi. Ö'amaŵa manö furi khömö kabulato da'önö, ba öbu'a gömömö khögu ua. Rongo ba, ubaloi. Halo? Halo?